قال الشيخ صالح الفوزان, шейх Фавзанас боху: من يفعل ذلك لا يطلق عليه أنه مسلم. И деш волчунна, и куфрал, ширкал ше дуьйцуш боху, цунна бусулба ву эр дац хьуна. Шегара ширкал, куфрал далуш верг ву, и лелош верг ву, цунна бусулба ву эр дац хьуна, إلا إذا فعله, нагахь цо и дина хилча бен, عن جهل, ца хаарца. ولم تقم عليه الحجة, хьуджат цунна хӀоттийна а дацахь. Кхетирий? Хьуджат цунна хӀоттийна дацахь, ца хууш и хиллехь, тӀаккха-м эр ду цунах бусулба ву. Амма ца хууш и хилла а вацахь, хьуджат хӀоттийна а цунна хиллехь, тӀаккха, тӀаккха и куфрал деш вуй, цунна тӀаккха эр дац хьуна бусулба ву. Кхетирий? Кхеча агӀор али вай. Стагега ширкал я куфрал даьлла, цунна и стага, цунна хьуджат хӀоттийна. И жехӀил стаг вац, ца девзаш вац иза. Цунна бусулба ву эр дац хьуна боху. Амма стаг жехӀил валахь, хууш вацахь, ца хууш верг и валахь, я цунна хьуджат хӀоттийна дацахь, тӀаккха цунна и бусулба вац цунна эр дац хьуна. Вуьшта аша такфир цунна дийр дац хьуна боху. ТӀаккха дика ду. ХӀара منهج الأنبياء في الدعوة إلى الله аьлла долу жайни, шен цунна бух тӀехь, цу жайни тӀехь болх бечехь, цо далийна долу къамел ду хӀара. Дика ду, шейх Фавзанца хӀокху хӀара боху. ХӀара къамел вай далийча, Фавзани кхин 10 видео ма ю хьуна дуьхьал яло. Юй? Шайн хӀокхахь цо кафир ву боху, хӀокхахь цо мушрик ву боху аьлла интернет чу. О, цунна жоп хӀун ду тӀаккха? Общий. Юкъара хьал ду цо, хӀа, юкъара хьал ду цо дуьйцуш дерг, ша юкъара хьал ду, я и оцу видеош тӀехь дерг, и боккха бала бу кху заман, и видеош, и оцу интернет чухула кегош долу хӀуманаш. Уьш шайн луъучу агӀора цкъа далахь хедийна хуьлу, шолгӀа далахь хедийна яцахь, шайхо, масала, ша шен махкахь, СаӀуди мохк вай бийцира хьалха, и муха мохк бу, до бери бошмашкахь дуьйна тавхьид хьоьхуш болу, и школехь, вай мутаӀеллимаш, дукха болу мутаӀеллимаш, ца Ӏаминчул тавхьид Ӏамош болу мохк бу. Цу махкахь шега дина долчу хаттаран хӀокху маьждиг чохь хӀара вайнаш бу, хӀокху дӀайоьдуш, масала, запись ю, видео ю, и дӀайоьдуш юкъахь, хӀокху дина долу хаттаран хӀокху шен хьолан цо жоп ло-кх. Ахь и дахьахь вай Нохчийчунна тӀе муха досту ахь иза? Кхетий, иштта хуьлуш долу хӀуманаш ду уьш. Цхьа агӀо иза ю. ШолгӀа агӀо, цкъа дуьххьарега, и хадийна агӀонаш хуьлу. ШолгӀа елахь, хадийна йо шен цӀенъяг елахь, хӀокху хьолан, хӀокху чохь болчарна аса дина долу къамел а до, арахь болчарна да ма ца догӀу. Ца догӀий? ХӀинца хийла вай а ца нисло, шайх Фовзан ма вицахь, вайна юкъахь ца нисло, вай цхьа дуьйцуш долу хӀума, вай хӀокху чохь болчарна олий, хийла меттиг ца нисло вайн. Иштта хӀокхарна ду бохуш болчарна, царна-м довза ма ца девза олий, меттиг ца хуьлу вайн. Ой, цо СаӀудехь, оцу кепара Ӏилма долуш, тавхьид долуш болчу махкахь дина долу къамел а, ахьа и дахьа а вай ма доссаний, ахьа Нохчийчоьнан тӀе, кхечу хьанна тӀе. И шиъ ду. КхоалгӀа, и вай дуьйцуш долу, цо юкъара такфир дуьйцуш йолу меттигаш хуьлу. Дела воцчуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду. Дела воцчуьнга доьхуш верг мила ву тӀаккха? Мушрик. Мушрик ву-кх иза, керста ву-кх иза. Вай боху-кх иза. Иза боху шайх Фовзан, сан аса кхечу видеош тӀехь цо дуьйцург иза ду. Амма цхьа билгалваьккхина деш долу такфир дуй, и ду иза, и хьуджат хӀотта дезаш. Иза цуьнгахь жахӀлал ю яц хьажа веш, ца хууш, ца кхеташ, таъвил дина, ву иза вац, и бехказлонаш цуьнан кхочуш ю яц хьажа веш, и меттиг шу уьш цхьа са билгалваьккхича. А уьш юкъара хьал дуьйцучу хенахь, оша долу къамел ша схьадалдо, я уьш мел кӀалдехь. ХӀинца хьовсалаш. ХӀинца и видеош шайх Фовзани ялочара, масала, цуьнан къамелаш далочара, шайх Фовзан со меттигахь къеггина бах эр ду-кх. ТӀаккха хӀинца со меттигахь къеггина ца бах цо, хьуджат хӀоттийна хила дезаш хилар, жехӀлал цуьнгахь елахь такфир дийриг ца хилар. Къеггина дац цара къамел. Кхин мел къеггина хила деза. ХӀинца хьажалахь, со ала гӀертарг. ХӀокху кепара къеггина долуш къамел хӀокхахь такфира ца до боху со хьуджат хӀоттийна, я бен, я жахӀлалла дӀаяьлча бен. Ца до боху кхо къеггина. А догахьа, а ялошо видеош тӀехьа до бах цо. ХӀинца тӀаккха Ӏовдал ву-кх иза, вуй дуьхьа дойла къамелаш деш. Ша хӀун дуьйцу ца хууш? О, и гӀовшах тоьхна цхьаъ дан дезаш ду цунах. Ай гӀовшах тоьхна цхьаъ дар хӀун ду? И вай дуьйцу мутлакъ мукъайяд хуьлийла иза, я Ӏам хосс хуьлийла иза, хӀара цхьаъ вукхунна тӀедахьа дезаш. ХӀокхахь цхьанхьа цо дийцинехь, масала, вай я, стаг хьан вой, вайга а хаьттича, вай лур долуш долу жоп ду-кх иза, Дела воцчуьнга доьхуш верг мила ву аьлла, мушрик ву эр ду-кх вай бага юьззина. ТӀаккха хӀокху цхьана керла дарсе веанарга, муха кхетар ву цунах? И къамел эцна, но хьенехара мушрикаш бу бах хьенехо, аьлла дуьйцур дац цо. Амма аша-м дуьйцур дац цхьаммо. ХӀунда дац, аша хӀунда дуьйцур дац? Шуна девзаш ду-кх вай, дукха дийцина ду иза. Из хьал ду из. Из хьал ду из. Кхети кхи хӀума дац цунах. Фаузани къамел чу.